Bankada Fretilin husu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura atu hadi'a sistema jogu futeból iha Timor-Leste. Bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura atu hadi'a sistema jogu futeból Timor-Leste, hodi labele derrota beibeik iha kompetisaun internasionál sira. Bankada Fretilin hato'o lamentasaun ne'e ligadu ho jogu futeból entre Timor-Leste ho Tailándia foin lalais, ne'ebé Timor-Leste derrota ho Tailándia ho rezultadu 10 a 0. Kuandu akompaña notísia kona-ba desportu, ne'ebé hatudu katak Timor-Leste lakon ho Tailándia 10-0. Que pena, rai ida-ne'e. Timor lakon ho Tailándia tinan ba tinan maka 10-0, 10-0. Tanba ne'e husu ba Ministru Dezenvolvimentu, be, Ministru Desportu, atu bele haree didi'ak ninia knaar. Para tiha ho night market sira ne'ebé mak la kontribui ba área ne'ebé mak ninia responsabilidade. Tenke iha seriedade atu haree desportu ne'ebé mak iha ita-nia rai laran, porke ne'e desportu sira-ne'e fó despeza ba Estadu. Ne'ebé mak atu hodi Timor nia naran ba rai liur. Saida loos mak presiza halo hodi hasa'e kbiit futebolista timoroan sira-nian? Fízika no psikolójika, ho treinamentu i nutrisaun ne'ebé di'ak no loloos. Husu boot atu na'i-ulun sira bele hatuur prioridade loloos hodi hamoris desportu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian iha rai-laran no mós iha mundu internasionál. Ida-ne'e esénsia tebetebes. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes rekoñese derrota jogadór futebolista Timor-Leste hasoru Tailándia, maibé Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura kontinua esforsu hodi kria kondisoens ba modalidade desportivu nian, nune'e bele hetan rezultadu di'ak iha kompetisaun tuirmai. Situasaun ne'ebé governu atravesa, liuliu MJDAC, maka federasaun sira ne'ebé iha, seidauk iha sira-nia dirijentes ne'ebé fiksu, i dala barak la iha duni atensaun oinsá mak sira bele dezenvolve modalidade sira ne'ebé iha. Se ita ko'alia kona-ba futeból, Federasaun Futeból Timor-Leste, ohin daudaun iha hela prosesu oinsá mak sira bele hadi'a sira-nia dirijentes. I nune'e, nonu governu iha Konsellu Ministru foin daudaun ne'e fó ona orientasaun ba Ministru Juventude, Desportu, atu iha 2025, Ministru Juventude, Desportu tenke kria atividade kompetisaun la'ós de'it iha Dili, iha nasionál, maibé se bele hala'o nia kompetisaun husi nivel munisípiu to'o iha Dili. Hodi nune'e bele hetan selesionadus ne'ebé di'ak hodi bele tuir selesaun iha nivel nasionál. Antes ne'e mós deputadu sira lamenta ho modalidade desportiva, liuliu jogu futeból ne'ebé sempre lakon ho nasaun seluk, wainhira kompete iha rai liur. Luciano Amaral, Mário Ferreira, GMN.